Di pädi ge 'na ra pa ma ga tu, pe 'me̱t'o di ne ga tsogi ma noya, pa da nt'o̱de 'me̱fa. Di ne ga tsogi ma nt'ofo, ma mfeni, ne gatho nu'ä di tsa ne nu'ä di beni. Di ne ga tsokuabi ndunthi ya noya nu'u̱ to'o päkagi to'ogi. Di ne da bädi ge di mädi, ne di johya nge'ä xta ntsix'be xa hño. Di ne da fengi ko 'na ra johya, hinga ko 'na ra ndumu̱i. Di ne da feni ma noya, ma thede ne ma hmäte. Di ne ga tsogi nuna hñäki, pa njabu̱ da hñä, ne da ñä ma'ra ya jä'i. Di ne ga tsogi 'na ra hoga hño ha nuna ximhai, ge bi hyandi da 'bu̱i, ha 'nehe da hyandi ga tu.